Shana pru na hpun na, kumsum hpa shi jaw ya, Karai a chyeju. San sumru ti ndai. Ndai gaw bat mali daw rai sai ga re ai. Anhte nambat langai bat kaw nna, nu wa ni hpe e, ga gaw langai hte langai na n-gun atsam jaw wa hta e, shawng na bat hta e, Yehowa sharawng awng ai shaning hta e, Yehowa sharawng awng ai masha hku na, anhte nga na matu hpe e, n-gun atsam jaw ai wa sai re. Gara hku nga ra ngu hpe dai bat hta anhte tsun ai wa sai re ai. Dai gaw, Yehowa sharawng awng ai shaning ngu na anhte hpa majaw anhte lu tsun a ta? Yehowa gaw anhte hpe chyeju hte lam woi ya nga, Karai Kasang re ai majaw, Yehowa sharawng awng ai shaning hta nang hkrai ngai hkrai sha chyeju dum re taw n re. Anhte gaw kamsham ai ni rai ga, rai majaw, dai chyeju jaw ya nga, Karai Kasang hte rau sha rai nna, chyeju jaw ya nga, chyeju hta lam woi ya nga ai wa hta, anhte hkrung nga ga ai ngu hpe e, nambat lahkawng bat hta anhte tsun ai wa sai re ai. Rai yang gaw, anhte nambat masum bat hta e, dai chyeju hpe anhte lu la ga ai re ai majaw, anhte kabu hkun num ai. N ging dan ai, myit hta anhte ramma ni hkawn ai dan, n ging dan ga ai re ai. Ndai n ging dan a mapran hta anhte chyeju hpe lu la ai re ai majaw, anhte kabu hkun num lu ai. Dai kabu hkun num lu ai lam hpe e, 33 lang na shakawn kungdawn hpe mahta nna, shakawn kungdawn sara wa tsun ai, anhte hpa majaw anhte kabu hkun num ai re ta? Nambat langai, Yehowa tsun ai a ga a majaw, galoi mung tengman nga ga a majaw, nambat lahkawng shi a magam bungli a majaw, nambat masum shi a na chyeju a majaw, anhte ni shi hta e kabu hkun num nga ga ai re lam hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe e, ndai lam ni hte seng na n-gun atsam jaw ai wa sai re ai. Ndai bat hta bai rai jang gaw, anhte hpa baw hpe anhte n-gun atsam la na rai ga ta? Kabu gara hte rai na, anhte prat hkrun lam hpe gaw gap na, Yehowa ninghtoi hpe anhte tai ga ngu ai lam hta e, kalang lang gaw, anhte na sumgawm sa lam hta, madat mara lam ngu ai ndai wa, mungkan na lam amyu myu a majaw, mai hten za ma wa. Madat mara lam ngu n nga jang, Yehowa kamhpa manoi manat ai lam yawm mat ai. Yehowa hta kamhpa manoi manat ai lam yawm mat jang, tatut hkrang shapraw lam hta ning ra wa chye. Dai majaw, ndai nambat masum bat hta, Yehowa hta kabu gara chyeju hpe anhte lu la ni. Nambat mali bat hta gaw, kaning ngan re mabyin mungkan a mabyin masa lam hta ni rai rai, madat mara let, anhte chye hkawm chye sa ni byin tai lu na matu, dai ni ndai bat hta e ga saw mayu hku re. Ya cha, anhte praise and worship team ni hku na, makawn shakawn wa ai ten hta e, shani shagu na sumgawm sa lam hta e, ngai Yehowa hpe shakawn na, nambat lahkawng hta e, jahpawt yaprawt ngoi kaw na shana jan du lup du hkra, ngai naw shakawn na, tsun loi, dai nambat lahkawng. Nambat masum ten hta, hpa baw hpe tsun na ta nga yang, tsin-yam sindam hkrum ai ten hta e, yawn hkyen hkrum ai ten hta e, ngai naw shakawn na. Dai gaw, chyinm yak wa sai i. Dai chyinm yak wa sai. Nambat mali hta e, yawn hkyen hkrum hkra taw ai aten hta mi rai timung, Yehowa hpe shakawn kungdawn nawn dap tu mahkrun hpe ngai tam. Shakawn kungdawn ya, shakawn kungdawn hpung ni hpe ma, ngai chyeju dum ai. Dai ni na mungga hte ma i. Wa hkrap taw nga rai majaw. Rai gaw, dai ni anhte madat mara lam hpe anhte jawm myit sawn wa ai ten hta e, mungkan masha ni malawng maga, ndai lam hpe e lachyum htai ai ten hta e ta, madat mara ai ngu ai hpe e hkrit ai majaw, hku na negatively byin chye ai ta. Ngai ndai wa a ga n madat yang gaw, ngai kaning kana byin na ra ai. Hpa majaw i nga, ngai hpe ari jaw na hpe ngai tsang ai, dai hku byin chye ai. Kalang lang anhte jawng lung ladaw aten hta e, kai kai mazut ai sarama ni a man kaw du jang, anhte man naw maka hkyung mat mat ai i, dai zawn e byin chye ai. Hpa majaw i nga, moi de ngai naw dum ai. Anhte tsang 10 shaning hta sarama Daw Sing Mei ngu hpe, kajawng ting nan hkrit ai law. Sarama hpe mu ai hte gaw, kalang lata shu ai hkan moi gaw, anhte gaw chet pyawk kai bu ja ai i, chet pyawk bu jang, sarama gaw hku un nna, tinawk hkan gang raw ya na madang re ai moi dinggai jang gaw kai mazut ai. Shi hpe mu jang jawng ting hkrit ai, i jawng ma ni malawng ga ai. Re gaw, shi hpe madat mara lam ngu hpe anhte grau sa gaw gap ta, hkrit ai gaw gaw gap. Gaw gap. Shi n mu hte gaw, mi nang sa gaw du bu da tim, shi hpe n mu hte gaw lim bu du ma sai, anhte bu bu le, i chet pyawk chet pyawk na moi de, kai yu n lu ra ga. Kara ma yum pyawng kye nga i dai jana, n-gun dai chyen ni magap ai. Amwi mwi rawng ga akau ji galaw law pyi awng, ngarmang kap shat wa na rawng nga masha man gaw, tinang dai sagu daw mahkawn na man gaw, she tsun jaw ai, nang wa rai di ya ai, hkrit ai sa ma na ga. Rai timung, ya dai ni anhte madat mara lam ndai hpe anhte yu wa ai ten hta e ta. Dai zawn rai na, hkrit maja let hta, madat mara lam gaw ta, shi a na shingdu kaw du ma jang, bai prai mat na sha re ai. Bai prai mat na sha re ai. Dai majaw, sara wa Rick Warren gaw, obedience ngu ai hpe e, equation galaw dat ai ten hta e, prat tup jaw lup grin nga ai obedience ngu ai hpe e, lam masum hte pawng tawn da re ai ta. Dai lam masum gaw hpa baw re ta nga, obedience gaw madat mara lam ngu hta, nambat langai gaw ta, tsawra myit, plus, kamsham myit, plus, hte e, tatut hkrang shapraw lam re ai. Kalang bai tsun mayu ai nu wa ni, dai ni anhte hkying hkawng shi sanit hta e, Yehowa sharawng ai, shaning hta Yehowa sharawng ai lam hpe anhte gawgap na matu, anhte n-gun dat ai hkawm sa nga ai, ngai hta. Dai ni nang ngai anhte Yehowa hpe madat mara ngu hpe e, Yehowa n madat jang, mu achye na ra ngu hkrit ai majaw, anhte madat ai. Yehowa anhte a sumgawm sa lam hta, galaw lai wa lam hta, anhte grai chye na nna, shi hpe grai tsawra ai majaw madat mara ai. Dai tsawra ai majaw, Yehowa tsawra ai lam hpe grau na hkam sha ai majaw, chyeju ngu hpe anhte lu la ai majaw, i, ngai zawn re ai wa hpe, Yehowa ning rai tsawra la wa, ndai ram chyeju lu la rai yang, grau kaba chyeju majaw, Yehowa hta kamhpa myit jat, trust. Dai kamhpa myit da majaw, oh ga, ngai ndaram sha galaw wa naw, ndai ram ngai mai jai lang hkam taw nga, shawng lam de ngai grau na lawng daw jau lam dam ai rai yang, ngu ai hta i, commitment ngu ai hta, action, tatut hkrang shapraw ai lam, ndai ni lawm wa jang, anhte a na madat mara lam gaw, kasa Yawhan a tsun taw nga hte maren, si du hkra maju jung nga u, shaloi dai asak a janmau hpe anhte lu la na ngu ai, pandung maga de anhte du wa lu na ga ai. Lata san tawn da ai ga baw gaw, madat mara ai magam hta ngu na, ngai bang tawn da re. Nu wa ni, yu maya anhte madat sa wa na matu, madang sha nme, anhte yawng kamsham ai ni hkrai rai ja, nau yawng hkam la ni hkrai dung nga ga ai. Dak sa ngai nau madat mara let hkan sa ga nga yang gaw, rai madat shi ni hpe anhte tsun ai madang hpa rai taw nga. Rai gaw, madat mara ai magam hta ngu na ngai hpa majaw ga baw jaw da ta? Roma hpung masha ni kaw shangun dat ai laika hta e, kasa Pawlu hku na gaw hpa baw tsun da ta nga yang, shi a amying nsang a marang e, amyu baw shagu dai kamsham ai lam hpe madat mara mu ga she. Shi a amying nsang a marang, in the name of our Lord, amyu baw shagu dai kamsham ai lam hpe madat mara nga u ga she. Anhte na responsibility, deed hpe tsun tawn na nga. Hpa baw tsun na ta nga yang, shi kaw nna chyeju hte kasa aya hpe anhte hkam la sagaw ai ta? Dai chyeju hte kasa aya hpe anhte hkam la sagaw ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte a na Karai Kasang hta kamsham ai ngu ai madang hpe anhte gara level hta anhte tawn da bun ngai n chye ai. Rai timung, nang gaw kamsham taw nga sai, nang Roma hpung masha ni hpe shangun ai laika gaw, Pentekote nhtoi kaw e, Chyoi pra ai Wenyi hte na hkalup hkam la nna me e, mungkan shara shagu de jam bra nga ai masha 3000 jan jahtan hta Roma mare gaw mare daju, ndai laika hpe ka dat ai aten hkau, kasa Pawlu gaw Roma mare kaw shi n dang du shi ai, na Middle East kaw hte naw rai taw nga, Yerusalem mare makau grup yin hkan na sasana magam hta e shi naw kyin taw nga aten rai nga. Rai timung, dai gaw kamsham taw sai ni hpe shi tsun ai hta e, ya nang gaw tsun ai hta e, shi a amying nsang hta gaw, dai Chyoi pra ai Wenyi a na amying nsang hta anhte Kawa Kasha Chyoi pra ai Wenyi hta hkalup hkam la ai ni rai nga. Dai hkam la ai ni hta e, da, amyu baw shagu kamsham ai lam hpe madat mara mu ga she rai. Karai Kasang hta kamsham wa lu na gaw, chyeju hta lu la na matu, anhte hpe e, chyeju hta e, kasa aya hpe dang tawn da ai. Kasa ngu ai hpe ngai dictionary kaw atsawm bai tam ai, disciple ngu ai hpe myit wa ai ten hta, the one who carefully listen and follow to his teacher. Rai timung, de a lahta dai gaw modern day interpretation gaw tsun dan ta, disciple ngu ai hpe, nambat langai kasa ngu hpe lam wa ai ten hta e, Madu ngu ai Yesu Hkristu a na ga hpe hkan madat nna hkan nang ai ni nga na, dictionary gaw dai hku tsun tawn ta. Tsawra ai nu wa ni, kasa aya ngu hte nambat langai, Madu rai nga ai wa a ga hpe madat mara let hkan nang hkan sa nga ai wa hpe tsun ai re. Dai ni, mungkan a na lam ni law law hta e, pyaw nga ai ahkying aten hta e, anhte madat mara na matu grai lwe ai. Yak wa, kyin dut hkrum wa aten hta e, madat mara na matu yak wa ai. Nambat lahkawng hta, Karai Kasang n ra ai daram na asak hkrung hkawm sa lam, nye asak hkrung hkawm sa lam hta hkum tsup ai ngu ai chyeju wunli hpe, anhte lu la magang ai ahkying aten hta e, Karai Kasang hta e, madat mara ngu ai lam, shi a hpun da ni myit hte yawm wa chye ai. Dai rai majaw, shakawn kungdawn sara wa, ga shagawp sara ni tsun taw nga ga hta e, nau ma ndai ga hpe ngai tsun ga sa re ndai sha hkawt, ngai hta nau matsan nna, lagu mayu wa hte Karai Kasang a mying nsang hpe n gawn n sawn, agang chyalak n di kau ga, ngai hpe nau ma hkum matsan shangun. Ngai nau lu su nna Karai Kasang kadai rai nga ngu hpe ngai n chye mat na hpe ma ngai tsang ai majaw, ngai hpe nau ma hkum lu su shangun. Asak bau ram ai chyeju sha ngai hpe jaw e law. Dai ni mungkan na lam hpe anhte shakut shaja nga ai. Mungkan sak hkrung hkawm sa lam hpe hkawm sa ra ahkying aten hta e, ndai 2017 ning a madat mara lam hpe anhte hkan nang hkan sa wa aten hta e, ndai lam ni hpe mung kalang bai anhte n-gun atsam la ga. Madat mara lam hte seng na, ngai ramma ni hpe law law lang n-gun atsam jaw ga lam hpe 2017 a matu kalang bai ramai galaw yu ai. Nye a prat hkrun lam hta ngai kyin dut nau hkrum hkrum re majaw, kalang lang ngai, i, myit daw hkyen mat na zawn nga hkam sha de ni n nga i? She nga law. Dai aten hta ngai alak mi sha na ngai bai hti hti re ai chyum mungga langai mi, ngai nye hkum ngai ya asak 40 ning hpring wa timung, ngai prat ram na hang ngai myit tawn da. Dai aten hta ngai hti ai chyum ga gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 39 hpe ngai hti byin byin re ai. Dai hta e, nye a sak hkrung hkawm sa lam hpe, dai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 39 kaw na, Yawsep ngu ai wa na tsap nga shara kaw, ngai bai wa tsap ai. Ndai shara kaw, ngai lama rai yang, ndai zawn re agung lau hpe ngai i kaw dang hkam na rit ta, ngu na, nye hkum ngai bai san chyam yu ai. Mungkan a na pyaw hpa lam ni ngai hkrum katut ai, arawng aya ahkaw ahkang ndai lu na matu ngai hpe dagat wa ai. Myit htum myit chyum rai di na, i ka mara sak hkrung hkawm sa lam hpe kabai masut dan da na zawn nga hkam sha dan da, ngai hpe 39 Ningpawt Ninghpang laika hpe bai ngai hpe hti byin byin re ai. Dai gaw, gade lam lawm a ta nga, Yawsep ngu ai shabrang ma langai mi a na lam lawm nga ai. Shabrang wa na prat hkrun lam hta shi grai hkung grai zet ai hku na shi kaba wa masha re ai. Kahpu ni pa she manawn na daram shi zet. Rai timung, shi a na sumgawm sa lam gaw English hku sumgawm upside down byin ai. Shi myit da da hku sep kawp n byin ai. Kawa grai ngan ai mahkawn kanu mung e grai tsawra na kaba wa kahpu ni hpe manawn na daram shi zet ai wa, chyahtum shi prat hpe yu dat ai ten hta masha chyasam mung gaw shi mayam prat hte wa rai taw, mayam prat hte rai taw nga ai. Ngai lama rai yang, ndai mayam ngu ai prat hta e nye prat hkrun lam hpe myit htum myit si ngai kaning she byin mat na i? Ngai myit chyam yu ai. Dai ten dai 39 hpe ngai hpa majaw hte teng a gaw, aw, 37 hkan na lawm hpa masai Yawsep a ngawk mi de seng na, dai hpe hti wa a ten hta e hpa byin na ta nga yang, mungkan a na yak ai lam hta Yawsep shi n lawm mat ai. Lani mi shi awng dang wa a ten hta hpa byin na ta nga yang, shi nta madu jan hte shi pawng di na amyu myu ai hkyawk sha taw nga. Rai tim, shi dai hta n lawm ai. Yak ai ten hta shi tsun ai ga hpa baw ta nga yang, Karai Kasang shi hte rau rai nga ai. Dai hta sha n-ga hpa baw tsun na ta? Shi awng dang ai rai nga le. Nta kaba langai mi a na kam mara mai galaw ahkaw ahkang, shi madu yawng shi hpe jaw dat ta. Dai zawn e ten hta shi tsun ai gaw, mungkan hta grung byin hkrum hkra hte gung lau du wa ten hta shi tsun ai gaw, ndai daram kaba ai yubak hpe nye a Karai Kasang a man hta ngai kaning rai tawn ai lu na rai ta? Tsawra ai nu wa ni, hkying hkawng shi sanit, kaning san ai shaning re ai ngai n chye, ngu na ngai n bawk, ngu na ngai tsun ai. Kaning san ai yak ai kyin ai lam hpe anhte dai di ra na i? Shingnan chyeju ngu ai awng dang ai lam kahtap hkala anhte hkrum hkra nna, Karai Kasang hpe pa naw mai malap kau ai aten mi mai du kun anhte n dang chye ai. Rai timung, dai ni anhte madat mara nga lam hpe anhte jahta nga ai ten hta e, yak ai ten hta Karai Kasang ngai hte rau rai nga ai. Pyaw hpa lam ni anhte hpe dagat wa ai ten hta e, ndai daram kaba ai yubak hpe ngai Karai Kasang a man hta ngai gara lu nna ngai dang di lu na rai ta, ngu ai ga san hte na, anhte a na shawng lam hpe jasat sa na matu gaw rai na ahkyak nga ai. Dai bai, dai ni gaw lam masum sha rai nga ai. Madat mara lam, anhte gara hku gaw gap na re ga ta? Npawt kaw tsun ai hte maren hkrit ai hte anhte gaw gap ga. Nambat langai gaw, tsawra ai myit hte rai na, anhte gaw gap na matu ga saw mayu ai hta e. 1 Yawhan daw kaba 5 kaji 2 kaw na, 4 du hkra hpa baw tsun ra ta nga yang, Karai Kasang hpe tsawra nga ai hte, shi a hkang da ai ga hpe hkan galaw ga yang gaw, Kasa Yawhan a sak ai kaba sai ten, ren ai ten hta, shi tsun ai ten hta, shi lang ai ga si ga kau hta, shu sha ni e, ngai shu ngai sha ni e nga, ga si ga kau kai lang dat ta. Karai Kasang a chyeju hpe n kawn n sawn n di hkrup na hpe, kaji dwi aya hta la taw se kasa Yawhan shi tsun ai hta e. Karai Kasang hpe tsawra nga ai hte, shi a hkang da ai ga hpe hkan galaw ga yang gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni hpe mung anhte tsawra nga ga ai hpe, anhte chye ga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a hkang da ai ga hpe hkan galaw ai lam gaw, shi hpe tsawra ngu ai lam rai nga ai, da. Tsawra nna hkan galaw ai rai yang, da, Karai Kasang mung shi hpe a tsawra ai kashu kasha ni hpe tsawra nga ai ngu hpe, anhte chye na ga ai. Kasa Yawhan na ga naw kai na e, n-gun lapyin rawng, hkrit kamyin let nga mu, n nga ta, tsawra mu, da. E, tsawra ni a ga let, kalak lak sumtsan hkawm ai ten hta grau chye na re du. N tsawra jang chyawm gaw, dai wa na ga hpe shingdu kayin ai hte kam marak galaw sai. Du mare hpung up sara wa gaw, moi na e sadi n dung hkat ai dinghku num dinghku la ni a lam hpe na tsun tsun re. Kawa la ni da ngu seng gaw ginra du jat jang, hkaw hkaw hkawm ai gaw, he he hkawm ai gaw, e shi tsun ai. Hkrak pa lam yan na nau kalak tsun ai la. Dingla ni he he hkawm jang gaw da, nta kaw nga ai kanu num ni mung da, hkaw hkaw hkawm sai ga rai nga. Kalak lam yan ga malai nga le e. Anhte wa la ni, a tsun tsun ai. Nga rawng a li ga tawng htit seng lai ga ne, hau byin ai rai. Lu pyaw pya hpyet ai. Dai n tsawra a majaw tsun ai hte rai gaw, nu u tsawra ra jang le, ngai gaw rai ga rai lu. Hkra pa mai mai ai hpe shadun dan a tsun ai jaw na gaw hkrak ai le i. Kalang lang le, ngai hkrai sha kaw na mu hpe ngai ngu wa marai law. Ndai jan ngai hpe n-gun jaw jaw e, ngai bungli hkrun lam hkawm ai aten hta di, anhte gaw bungli shabrai sha hai lu gaw, i budget laga gaw n sa gaw, pocket money gaw n sa gaw, lala kaw si sai lai i, li u wa aten hta gaw, steak sha kaw na zun nga hkam sha, ka ngai kawa langai hkrai sha wa, steak ndai hpe bungli pau nau hpu ma hpu gaw, i mu ma mu le, 30 jan jan nga ngai hkrai sha kau n wa ma. Dai hku 30 dai hpe ngai la wa di na i, ngai nta du ai shaloi nye kasha ni hte rai na i, March kaw na steak mari la nna kangau sha yang, anwa ni yawng mai sha. Ngai lama nye madu jan kasha ni hpe n tsawra rai yang, ya chyawm gaw rai sai, li ga tawng htit mung rai sai, i, bak li nau li ga tawng htit sha wang ga la na. Ngai kam di ai. Ngai tim tsawra ai majaw i, ngai hkrai sha ai dagu na i, dagu kau san san nna ngai sha hkawm na malai. Nye madu jan kasha ni hte ngai wa sha kau hkra ai. Una ni wan sat latsa jan jwi kaw na malai, nga baw lai yen, dai grau na ku jawn je dai na jaw. Ya, dai ni anhte myit yu ra, nang gaw e. Kasa Yawhan hku na anhte hpe shadum taw lam gaw, Karai Kasang hpe tsawra let hte anhte hkan galaw ga, dai tsawra ai hte anhte hkan galaw yang, shi gaw anhte hpe tsawra nga ngu hpe anhte grau na chye lu na re na? Shi a kashu kasha ni hpe tsawra nga ai ngu ai hpe, anhte chye lu, anhte chye nga ga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a hkang da ai ga hpe hkan galaw ai lam gaw, shi hpe tsawra ngu ai lam rai nga ai. Nambat langai hta gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara let hkan galaw na ngu ai lam hpe, nambat langai gaw, kasa Yawhan anhte hpe shadum ai gaw, tsawra ai lam hta she npawt kau di ga. Nambat lahkawng, dai tsawra ai lam hpe anhte galaw rai yang, anhte a na singawm sa lam hta e, kamhpa myit ngu, trust, ndai lani hte lani gau na ngam ga wa na re. Chyum laika maumwi kaw na lam ni hpe e, anhte yu wa a ahkying aten hta e, kamsham myit a lam hpe e, ya nang kaw e, Hebre sara wa tsun tawn da ga langai mi bai hkrak ai hpe, nu wa ni a matu ngai hti mayu hku re. Makam masham n rawng yang gaw, shi a man hta e sharawng awng lu na n rai. Hebre daw ba 11 kaji kru gaw, kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai hpe mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mung, kamsham lu na ra ai. Myit ni e, anhte tsawra ai hte na kamsham let hkan galaw. Dai lam hta ya nang kaw Hebre sara wa bai tsun ai gaw, makam masham ngu ai lam hpe shi bai stretch out galaw lam hta e, kamsham myit rawng ai hte na, anhte shi hta manoi manat hkan tam ra ai lam hpe ya shi nang kaw tsun nga. Dai na e shi example langai mi hpa baw jaw da ai, ga shadawn hpa baw jaw da ai, kamsham ai hte na, Noa gaw, garai n mu yu ai arai ni a lam shadum jahprang ai hkam la ai rai nna, shi a nta masha ni hpe hkye hkrang la na matu, hkrit hkungga ai myit hte sanghpaw li shachyaw wu ai. Shing rai kamsham ai hte shi mungkan ga hpe je yang nna, makam masham hte seng ai dinghpring ai sali wunli hkam la ai wa rai wa ai. With love he trusts. Ngai na gaw yu shawai, Noa hkrit ai hte na shi n kam lu ai. Karai Kasang gaw mungkan ga hpe dawng yu dat ai aten hta e, ku-un na daram mungkan masha ni n shawk n kap ai galaw, Noa na htumbu ni a pa wen rai na re ai. Noa sakse mu ai le, ta ari hpe n du shi gaw ya. Shanhte ni sanghpaw ga hpang ai aten hta kata ma grau kaw na malung u marang law. Mahpyit ai hku re n rai. Trust kana. Karai Kasang a ari jaw na hkrit ai majaw sha shi galaw gaw n rai rawt ai na gaw. Shi a na sukawp sa lam hkanu wa ni hkam la ai chyeju wunli ni hpe shi galoi mung tut e myit dum nga di na, Karai Kasang a chyeju sali wunli gaw hpe shi nang kaw mu mada taw nga ai. Dai hpe ya gaw Hebre sara wa shi a matu sakse hkam ya hta e, kamsham ai hte Noa gaw garai n mu yu ai arai a lam shadum jahprang ai hkam la ai rai nna, ya anhte n mu yu shi law. Lani mi na nhtoi hta anhte yawng hkra gaw Karai Kasang a tara tingnyang a man hta anhte tsap ra na re ai mung anhte yawng chye ai. Rai tim, dai gaw ya ju ya hkyeng re bungli n rai shi re ai majaw, dinghta mungkan ga ntsa ngai naw nga ai aten hta ngai malu malai na mi nga ai timung, hkai n ra ai ngu ai. Ahpa atang re makam masham lam hta n re ai sha, anhte na a sangawm sa lam hta galoi du wa na re n chye ai, mabyin masa lam a lam hpe anhte tau chye dum nna, Yehowa hpe dai hpe hkrit ai majaw n re ai, dai kaw na shalawt ya lu ai Karai Kasang na tsawra myit hpe mahtang ngai mayu shadan mat ai hte, galala ngai e, ngai akyu hpyi dat i, ya yang ngai si wa taw machyawm gaw, nye yubak mara hpe shen yu ga ngai gaw, ngai gaw ari rai ging ai rai nga ai, n rai. Rai tim, ngai myit hkut lu ai lam gaw hpa baw ta nga yang, ngai hpe dai ari n hkrum na matu, Yesu ngai hpe hkye la ga lam hta, ngai myit hkut lawm mat dai, dai hta ya si na nga tim ngai naw gwi mat. Ngai jaw lu lit na nye sa gaw, sau sa, rai timung, dai lit na ya wa hpe ngai kam kau dat ai yang jaw, ya Noa na makam ndai kaw rai nga. Dai hpe tsawra ai hte kamsham ai re majaw, mungkan masha ni a na ari gaw hpa n dang mu mada ai lam kaw na shi, Karai Kasang a na tsawra myit ta lam, Karai Kasang shi hpe mawai na ai ngu ai. Ndai ya dai aten hta gaw, shanu wa ni hpe ndai ari kaw na lawt na matu, sanghpaw li shachyaw ngu dai rai nga. Ya dai ni anhte Yesu hpe tsawra let kamsham ai aten hta, hpa baw sanghpaw li shachyaw na re ta? Tsawra let kamsham ai, makam masham sanghpaw li. Anhte myen hku tsun ya u, ngai chye tsun ai, i, yawng chyi jen dan baw. Dai hpe anhte tsawra let kam ai myit hte anhte shachyaw na matu, nambat lahkawng hkyang nga ai. Nambat masum bai rai jang gaw, hpa baw re ta nga yang, action re ai ta, action re ai. Shi hkang da ai ga hpe anhte hkan nang ga yang gaw, anhte shi hpe chye chyap nga ai hpe anhte chye ga ai, langai Yawhan daw kaba lahkawng, kaji masum kaw na manga lu dan hta. Dai majaw, nambat masum lam hta e, shi hkang da ai ga hpe hkan nang hkan sa ai, tatut hkrang shapraw. Mi e, ngai steak maumwi langai hpe, i, bungli pa ngai sha kaw tam ai sha rai nga. Sha, tam sha ni hte na galoi masha taw she rai gaw hkai n ra law. Chanaw ti ni rai naw, re n rai e. Ai shanhte hte rau wa sha yang gaw mu na i ngu hpe ngai chye taw nga. Rai timung, ngai tatut n hkrang shapraw rai yang, anu wa ni dum dum hte hte rai na, sha ku langai hta rau jawm sha lu na matu, mai byin na rai i? Kalang lang anhte nta masha ni hpe anhte tsawra ai. N kyen gaw sha noi taw rai yang, nta masha ni a matu lachyum n rawng ai. Kawa la tai di na, kawa la kaja aya n la ai. Kanu kana tai di na, kanu kana aya n la ai. Mungkan ntsa tabyak sa re ai. Dai hte maren sha, the biggest mistake the Christian ever made. Dai gaw hpa baw re ta nga yang, action n lawm ai lam re ai ta. Dai rai majaw, nambat langai gaw tsawra ai majaw ngai kamsham ai, kamsham ai majaw Madu hpe ngai kam hpa lu ai, na mahkrut lu ai. Dai makam masham gaw, the trust will lead you to action. Dai kam hpa ai lam gaw, anhte hpe tatut galaw ngun mayu ai lam hpe sa wa re. Ya mi de, ngai Noa na story hpe ngai tsun dan ai. Dai ni anhte na tatut na sak hkawm sa lam hta e, Hkristan rai nga ning let, Hkristan a na gawng shingyan hpe anhte myit sawn ai, tsun shaga ai, galaw gun hpai hte e hkawm sa ngu ai ndai stage mali hpe galoi ma rap taw ai. Ndai gaw life ngu ai e, prat ngu ai hpe shabyin ai. Nambat langai gaw, bai tsun na, myit sawn ai lam, tsun shaga ai lam, galaw gun hpai lam hte e hkawm sa ai. Ndai hta e anhte jam na zawn, n lu htawng madun ai rai yang, mi ningpawt kaw anhte hti wa ai. Kasa Pawlu tsun ai, kasa aya hta, madat mara magam bungli ngu hta dai rai sai. Kalang bai hti mayu ai. Shi a amying nsang a marang e amyu baw shagu dai kamsham ai lam hpe madat mara mu ga she, shi kaw nna chyeju hpe, chyeju hte kasa aya hpe anhte hkam la saga ai. Tsawra ai nu wa ni e, Titu hpe shagun ai dan hta kasa Pawlu tsun ai gaw, dai na a kasa aya hpe galoi ma a mahkyu nga, myen hku nga hpring ting, ndai hpe tsun, tatut na sak hkawm sa lam hta, anhte hkrang shapraw na rai ga law. Nang hkrai, ngai hkrai gaw grai n byin na re ai. Anhte na sak hkawm sa lam hta, total commitment nga i English hku gaw, tsep kawp ap nawng ai sak hkawm sa lam. Madu ngai hpe lam woi ya rit. Madu ngai hpe e lam madun la rit. Madu ngai hpe n-gun lagaw shaja ya rit ngu ai, makam masham langai mi hte sha, anhte sak hkawm sa lam hpe gau hkang shangun tam ai lam n rai yang gaw, mungkan myit kaw nna anhte mungkan hpe hkrit na re ai. Mungkan myit hku nna mungkan a lam hpe anhte gaw gap na ga ai. Mungkan myit hku nna mungkan ga na arawng aya, ngai gumhpraw gade ram lu na matu re ta, ngai gade ram hpaji chye na matu re ta, ngai gade daram arawng aya lu na matu re ta, ngu ai hku na gaw gap sa wa re yang gaw, anhte a sak hkawm sa lam hta hki ba hte lit li lam hpe law na re ai. Shing n rai, Madu ngai hpe gara hku lam woi ya re ai ngu hpe ngai n dang chye ai. Rai timung, Madu shangun shatsam ai magam bungli hta e, ngai hkum nan ap nawng let e, Madu lam woi ya lam hta ngai ninghtoi hkum tai mayu nngai, ngu ai sak hkawm sa lam hpe anhte gaw gap tam ai rai yang, nye a lu lawm ai lam hta e, Hkristu a matu daw jau lu na re ai. Nye a chye chyang ai lam hta e, Hkristu a matu jai lang hkam na rai nga ai. Nye a na arawng aya ngu ai lam hta e, Hkristu a matu ga tsun shaga hte hpren hpran lu na ngu ai lam hpe e, anhte gaw gap lu na rai nga ga ai. Jahtum hku na gaw, kasa Yawhan hta tsun ai, daw kaba 14 kaji 15, Yawhan a kabu gara shiga laika kaw na, nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga matsun hkan shadik na myit dai. Dai hpe e, Yawhan hku na gaw, Madu Yesu Hkristu shi nan nan tsun ai ga hpe e, matsing masat galaw dan da she rai nga ai majaw, nu wa ni, lagring aja mahkawn langai hkawn na re, kam let hkan sa, lam kaga chyawm me nga ai ta, kam let ngai ra ai hku galaw ni, kam let ngai hkan sa na, Yesu tsun nga ai, nanhte ngai hte tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga matsun hkan shatup na myit dai nga hte maren, anhte hkan nang hkan sa ngu ai lam hpe tsawra myit hte gaw gap ga, dai tsawra ai myit hta e, grau na kamsham ai lam npawt law law hpe anhte mu lu na ga hte maren, dai kamsham ai lam hta Karai Kasang jai lang na matu, madat mara ai ngu ai, tatut hkan nang hkan sa sak hkawm sa lam hte na, Hkristu a hpung shingkang hpe shatan shadawng lu ni anhte matut na ndai 2017 ning hta e tai sa wa ga nna ga saw mayu re, yawng hpe Karai Wa lam woi let chyeju jaw u ga.